Ole dadinggu, takalada ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma ndata rengepo ne li'na Morinda Yesu Keritu, mainda kata sembayang kata dengi patulu pagata awali Ngau Matua. Sembayang. O Ala Morima, makona pia aro sagamu ne baina ne'e, waige egedeta kalada ate, oro manawaramu nda mangkanduka na tilu tolekama. Na rapa kaloga awa'i ne baina Mori, ngga'i nanggu kana panunga mangga lunggu limangge. Kama rengena li'i kabola, li'i manadana lunggu limangge. O Mori, yako mai Ngaumu Amatua, kana tulu koma. Kana yama pawessi mondakota, kana yama papangeda andua. Ngga'i nane li'mu parengema yudikia, kama deimba dua deimba kabola we, kama pakako kowe tilu tolekama. Lima go Ama renge kin matabayama, wo up ma sala bokala paraima. Oro ngarana Morima Morimbu Yesu Keritu, mama dengi mbaramu. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Mori parengeda ne lodo, tadeke wa'i buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, pawessi ate wai oro poddana mawilla. Tadeke wa'i wali surata kira ndandi bo'u, suratana Rasul Yakobus, kawuku aka 1, mata aka 1, dukini mata pando 4. Na pakananunda, ne baina ne'e, tadeke wa'i wali mata aka 2. Lunggu ina li'na Morinda. Ole dadinggu, pangaingge ba kalada ate we, ba ne'i kunggumi apoddana mawilla. Baku ole dadinggumi, ne ito ata pia, louka tambeingge, ne tolekanda, apa piamo, kana kako ndua, kako kabola, kanda'i pongkana apadeka we, lunggu indangge. Waige ngaranduka pawessinda, pakolenda, dounda, apa piamo kata erungge, mono kanda li'i tuba kanda mawilla, ne mawillana we toleka lunggu indangge. Awa'ina papangeda nda ito, ne toleka, ne tolekanda, kanda'i pongkana mawilla lunggu indangge. Nyawe toleka aina takana mono pakabu atenda indangge. Ole dadinggu, palima pawa'ina Yesu Keritu, Rasul Yakobus, netina lunggu ina bangge, mbarada ata Karetena adekuni Keritu, ata ane'ina tana ata. Na eka bana tekiwe Rasul Yakobus. Rasul Yakobus na ainduwi da ata atanda mono ambaca ne suratana. Ngga'i nanggu ka deimba kalada ate we ne mawilla pa'aroda. Lango kapeikona we susa saduka pa'aro, ngga'i nanggu ka engangge ba deimba kalada ate we lunggu inangge. Apa paina dengangge? Orona ne mawilla papodda, na uangge taruni. Mono ne taruni na uangge ate wai apawessi. Ata apawessi ate waina, na talu e bana arongge ne toleka mono na manawarai Ala. Ole dadinggu, bata aro kongge ne mawilla, lolo pongue. Nda oro kina ba ndana manawaranda na Ala. Taka oro manawara dona, ngga'i ka pawessi ate waida, lunggu bainanda. Nyawe kana pa'aronda ne mawilla. Na pangaingge nyaki do bana nunga wanda. Nda ki'i ate denga kangge, nda karodu ka ate denga kangge. Taka enga nyangge, bata pakatongge mono bata pawessingge ate wainda. Aro bara Keritu, nya dona ayada patulu. Ngge wali nyana ne pawessi ate wai, baku ole dadinggu? Wali dona ne bata talu e ne mawilla pa'aronda. Bata aro kongge ne mawilla, ngga'i kata dengi patulu, pawessi mono manakata awali mbara Ala. Ole dadinggu, na pangaingge ne ito pa'ama pa'ina. Tanda manawaranda ndi ananda, tapandomandi pawili, pawili mboto, nda tamanjaki ananda. Ngga'i ka pandege patoleka denga lunggu baindage. Ole dadinggu, baito ko papa'aroda mawilla, peinda? Peina awa'ina mbaranda? Oro inda manawarananda i Allah lunggu indage, liloko bana tolekanggu lunggu indage, ato tanda manawaranangga i Allah, ngga'i kana pawessi kiawe ate waina lunggu indage. Bata deku kongge ne li'na Mori parengenda nena, tapande pongge. Bata aro kona mawilla ngga'i kana matambo kiawe pawessi ate waida lunggu inanda i Allah. Amin. Mainda kata sambayang. O Allah Morima amanawara ko luluagama. Terima kasih we neti li'mu mono ngaramu, padika pouda we ngaramu. Orona ba panunga nggama, ngga'i nanggu bama aro kongge ne toleka, bama aro kongge ne mawilla, bama podda kona pindala, bama pakako we ne tolekama. Ngga'i nanggu kana pawessi kiawe ate waida lunggu balumu nggama Ama. Netina li'mu parengema, ngga'i nang kambondala kowe ate danama, tulu ma waini Ngaumu Amatua, ngga'i nang kama pakako kowe tilu tolekama. Bama arongge ne tolekama ne ponu tana, na talu we bana ndake papangedama Mori. Taka pamalangi go ne li'mu parengema ne lodo, ngga'i nang kama wai kongge toleka danama. Renge ki matabayamo, u oip mo sala bokala paraima. Amin. Ole dadinggu, duka kina neti li'na Mori parengeda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono pangindige, paratungge bara olanda wadeka. Oro ainana, baku ole dadinggu, tadana mana, mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talarangge ne li'na Morinda, oro mba Yesu Keritu. Maringina.